Ni dialecto xalakgmakgan tachiwin, makgasan chuna kalilakgapaskan, chuna kalimaktsuwikan, chu kalilakgmakgankan. Lakgchan nakalimapakuwiyaw tachiwin, win xaliwak xmapakgsinkan tu kalakgchan xtachiwinkan xalakgmakgan pulataman, chu xalakaxtlan xlimapakgsin México nak xliakgtiy xlikatsin. Makxtum kamaxkiw kakni xalakgmakgan xtachiwin Veracruz. Adelante, Miguel. Kgalhen, kgalhen paks wixin, tlen, anta tiku kinkakgalhakgaxmatmakgon uku nak kasipijni, anta niku chan ama kintachiwinkan, tiku kinkakxilhmakgon la uku, kgalhen wa tiku chiwinankgoy ama kintachiwinkan tutunaku xalak kapupunu. Uku tamakxtuminitaw xpalakata nalikgalhchiwinanaw ama nikula akinin kintakatsinkan xpalakata nikula chiwinanaw akgatunu, akgatunu niku kinpulatamatkan xatutunaku. Kamaxkiyan akgtum tapakgachapat, wa makgamamimacha ama makgalhtawakgana Eleuterio Olarte. Nikuma xakpuxkunit anta uno niku wi xakana, niku talakkaxtlaway xakana tachiwin xla tutunaku nikuma lilakgapasaw Academia Veracruzana de las Lenguas Indígenas nikuma wi uno nak Xalapa. Uku nalikgalhchiwinanaw tuku, nikula akinin akspulayaw, tuku tlawamaw akgatunu, akgatunu nak kinpulatamatkan, xpalakata namalhiwaklhaw ama kintachiwin xla tutunaku. Uku kinkatawilan kgalhtati tiku, pues, chiwinankgoy ama kintachiwinkan tutunaku, tiku tsokgnankgoy, tiku akgatunu, akgatunu niku xa lamakgocha chiwinamakgolh, chu malhiwaklhmakgolh kintachiwinkan, usu mastakgoy takgalhtawakga akgatunu, akgatunu laktsu pulataman niku xa makgalhtawakganamakgolh, o xa skujmakgolh nak radio o kgalhtawakgamakgolhku, pues anta malhiwaklhmakgolh chatunu, chatunu ama kintachiwinkan, porque nitu lakgsputma, sino que akinin kinkalakgchanan namalhiwaklhaw ama tuku kinkamakgxtakgnikgonitan lakgkgolon, laktsikanin xamakgan, xpalakata que kintachiwinkan, pues, lhuwa takatsin kgalhi, lhuwa takatsin nikuma xa xwilakgolh xalakgmakgan, nikuma lhuwa kinkamakgtayakgoyan la uku. Uku tiku kinkatawilan, nakkalixakgatliyan aktsu tuku xa tlawakgonit. Nalimatsukiyaw ama Araceli Gaona Pérez, xla chiwinan totonaco, xla skgatanit nak Buenavista, ama nikuma litapakgsi Kuxkiw, anta uno pulataman Veracruz. Xla likgalhtawakganit ama nikuma lilakgapasaw xaluwan tachiwin Gestión Intercultural para el Desarrollo, anta nak pukgalhtawakga xla Universidad Veracruzana Intercultural anta nak Totonacapan. Chu la uku xa makgalhtawakganma anta xa pukgalhtawakga xa tipati tachiwin, nikuma litalakgapas nivel primaria. Xla lakpulhkawilinit xtakatsin xla tutunaku, anta uno nak Academia Veracruzana de las Lenguas Indígenas. Xla makgamakgtayananit xpalakata amakgapitsin makgalhtawakgananin nikuma lakpulhkawilikgonit xtakatsinkan, anta nikuma kamakgtayanit xla Secretaría de Educación de Veracruz, chun chu INALI. Nachuna lakkaxtlawananit makgapitsin likgalhtawakga tatsokgni anta nak kintachiwin tutunaku, xla makgamakgtayanit ama Secretaría de Educación Pública. Chu na kamasiyaninit makgapitsin makgalhtawakgananin, xpalakata namasiyakgo ama tipati tachiwin nikuma xa tapakgsi nak IVEA, chu nak INEA. Pus tlan chitanita, Araceli, tlan chitanita, uku nakgalhchiwinanaw ama kakgotnuna, xpalakata nikula wi la uku kintachiwinkan tutunaku. Tlan chitanita, y paxtakatsinilh kinkamakgtayapat. Tlen, wixin putunan, paxtakatsinilh. Nachana uku kinkatawilan uno ama makgalhtawakgana Manuel Espinosa Sainos. Ama xa lakachinit nak Ixtepec, ama tapakgsik Puebla. Xa tlaway talakkaxwali talakapastakni. Xpalakata nataxtuy maklhuwa likgalhtawakga. Xa na kinkatakgaxmataw anta nak radio, nikuma xa tapakgsi XECTZ, La Voz de la Sierra Norte, anta xa kgalhchiwinan, xa lhuwa tiku kinin lakgapasaw ama xtaskujut nikuma tlawama ama makgalhtawakgana Manuel Espinosa Sainos, xakgtum, chatum chixku nikuma makgasita malhiwaklhma kintachiwinkan, para xpalakata nina laksputa. Paxtakatsinilh makgalhtawakgana, uku nakgalhchiwinanaw xpalakata nikula wi kintachiwinkan la uku. Paxtakatsinilh kinkatawila uku uno. Nak paxtakatsinilh tapaxiwana, nakgalhchiwinanaw akgtam tlankaliya. Nachana kinkatawilan la uku ama Josefa Cruz Vázquez. Xla xalak laktsu pulatamat nikuma wanikan El Crucero, ama tapakgsik Filomeno Mata, na xalak Veracruz. Xla na chiwinan totonaco, xla xtotonaco wa na xalak pupunu. Pues tlan latakgatakgasa uku ama Erika. Tlan latakgatakgasa xa ama xtutunaku nikuma xa chiwinan nikuma wanikan totonaco xalak Filomeno Mata. Chana xa litalakgapasa. Xla likgalhtawakganit ama xlakgalhmakgtayana, anta nak Universidad Veracruzana Intercultural, likgalhtawakganit ama wanikan Derecho con enfoque de pluralismo jurídico. Ama kata nak 2015, xla xmasiyay nikula xmakgamakgtayninma nikula xla kgalhtawakganin xla educación inicial, ama CONAFE. Nachana ama kata 2015, xkamasinima anta nak xpulataman El Crucero, xpalakata nakatsekgoy, kgalhtawakgoy ama lakgkolon, ama laktsikan, uma wa institución nikuma litalakgapasa INEA. Nachana anta lata xkgalhtawakgama nak Universidad Veracruzana Intercultural, pues makgamakglhtinalh ama tamasiya xpalakata nikula tatsokga kintachiwinkan, wa uma tamasiya makamastanit ama Universidad Veracruzana. Chu uku cho, pues makgamakgtayma anta kpumapakgsin, xpalakata nakakgalhmakgtayay tiku anta ankgoy skinkgoy tamakgtay. Xpalakata nakawani nikula wankan ama xalawan tachiwin, chu nikula takatsi nak kintachiwinkan tutunaku. Paxtakatsinilh Josefa uku kinkatawila, uku naliakgalhchiwinanaw kgatunu kgatunu nikula kinin katsinitaw kintachiwinkan, chu tuku lhawamaw kinin xpalakata namalhiwakglhaw. Paxkit katsini, kilalakapastaknitaw liku ama nakgalhchiwinana, pues paxkit katsini. Nachana kinkatawilan ama Erika Ticante, xla makgalhtawakganan ama nikuma likilhtsukut takgalhtawakga xalaktsukaman, xa preescolar, xa kgalhtawakganit anta nak Universidad Pedagógica Nacional, xa nachiwinan ama tutunaku xalak pupunu, nikuma lilakgapaskan Totonaco de la Costa. Xa na lakpulhkawlinita xtakatsin xla kintachiwinkan tutunaku anta uno nak Academia